Merheba embazên. Ma bi xêr, merheba, şima sinînê, selametî. Keyf û halekî şima tedî. Çi esto, çi çin o? Sego mi nuşto, zimistan o, serd o. Zimistan o, serd o, vor vareya, vor. Zimistan o, serd o, vor cemdîyaya, vor. Zimistan o, serd o, ez qersîyaya, ez. Zimistan o, serd o, ez cemdîyaya, ez. Şima senîn ê? Keyfê şima hol o? Şima rind ê? Ma va ma yo program akirê, zonê xo de qise bikirê, qal bikirê. Selam to rê Dêrsimî. Ma bi zonê xo yewbîne vacê, vacê. Ma vacê kî ma zonê xo. Asim Avzer, deza tu xêr amê, ti ey kamca de? Asim, mi rona vengê tu nêşnawto, Asim. Tu bêrî cuar se ma pîya qise kê. Ez vona ti ey teber a herhalde, nê? Celal Ayhan, tu xêr amê. Embazêk zon ma, zon kilam vacir, zon dêrik vacir, zon şîrêke biwanir. Hes kenî se bêrîne ma ewro sîyaset mekirê. Şon tu zî xêr bo Asim Avzer. Çimon ser. Bevarî xêr amê. Embazê, ma zazakî vajîme. Ti ey Îtalya de Asim, me şnawto tu va ez şen Îtalya. Antalya ra şî Îtalya, raşt vanê. Çi ez çiçînê, Îtalya germ a nê. Ez a Diyarbekir da, emser vor vare, zaf serd. Hozatli Zaza, ti xêr amê, Hozatli Zaza. Çimanî ser amê. Mi va zimistan o, Nevzat Kiliç, ti xêr amê bira. Serd o, vor vareya, vor. Vora sipî erdo sîya, herdo sîya gureto. Serê ci gureto, tabaqê vorî eşta ser, dim ra bîyo wişkaye û vorî cemdîyaya, vor. Embazên, heqeten Diyarbekir id rewna ehend bor nêvare be. Eka vare, ma kar û xebatê partî de çîyanêk neşir kenê. Ez vizêr gineya er rêseya ra, ma vatê rêseya ra, yanî qaydim. Gineya er, hend çî nîba, ewro ez gineya er, yanî milê mi filan pêro dejenê. Zazana ti xêr ame. Qelema me kî ti xêr ame. Bêrên cuar bêrê ewro şima ma binê zonê xo qise bikirê, jo binê ma kilamê zonê xo vacirê, jo bînan ra behsê zonê xo bikirê. Nê ya? Rind nêbeno? Ana rind beno ya. Tim û tim, ana bîyo, ana şîyo, enî ana kerdo, ey ana berdo, kamî ana vato, kamî ana şîyo. Heqeten yanî. He. Ti nêzana qise bike, bimuse ya. Ê, ma qise mekir ewro, meştê qise mekir, bîrî qise mekir, bînterî qise mekir, bîro bînterî zî qise mekir beno. Wele nêbeno. Nîhat Merkez, merheba, xêr ame. Ma gerek qise bikirme. Ma gereke zonê xo şîran biwanire, kilaman vacire, goş bide jobîn, qise bikire ki, hani ma vacê ki ma yo dawa ma esta, ama ma dawa de zî bi zonê xo qise kenê yanî, ma zonê xo ra nêşarmênê yanî. Yanî bê zon qisekerdiş, zon, bê zon nusneyişê, qisekerdişê, wertê şêlik de tu şewronî zonê xo nîşan bidî. Nê? Tu nuşte de zonê xwu nîşan bidî, tu şêrê embazanê xwu de zonê xwu qise bikirî, program de zonê xwu qise bikirî. Se beno? Her kes ew wext, yanî, yeno xwu ser, yeno xwu ser. No zî beno sebeb kî însanê ma wextano ke program akerê ya jî kî bêro pê het kombeyîş bikirê. Se beno, zonê xwu de qise kenê, nusêne, dahana zî beno rind. Ay însanê ma yê kî vonê kî nê semedê ma kar kenê, a vacê nê zonê ma zî qise kenê, nusêne. No zaf muhîm o, embazê. Erê vatên erê, kurmanc vatên erê. Ma vonê ê, ê. Bena hewl, bena hewl. Hewlê hol a. Şarê Çolîg vonê hewlê hol a. Zazana, xêr ama. Xêr mîyan bo. Se kena, rind a? Ez rind a, Homay razî bo. Ti se kena, senîn a? Ez kî rind a, wes a, wesê ganê to wazena. Jo embaz kamera erşawito, belkî zonê ma qise bikiro. Ma vanê kam o, mi nêsirasna, mi guretî. Mi va ya, ewro ma emşon jo binê pîya qise bikirê. Ez têna o enka Diyarbekir de. Roj şeno milet, qise keno, gure keno. Şandan têna maneno. Hanî cawk tede kî wertê keye de nîyo yanî. Tirkî vanê aile. Na semed a zî no kitab wanena, no çî nusena, yan zî program temaşe kena, sobna wext nêvêreno ra. Selamu aleykum. Aleykum selam. Ey şanê şima weş bo, xeyr ame. Ambazo, Nîl, Nîla kam o? Ambaz xeyr amo? Niyat o, Niyat o, Niyat Mert, Niyat o, bira wo. Kamcî Niyat o? Niyat bira wo. Zazana way ti z xeyr ameya. Niyat bira ti xeyr amey. Niyat Muş ra û Kirdasî yo, yêgonê, hêgonê Zazayon o. Mahê Zaza ya, pî Kirdasî yo. Rind o. Neme neme o yanî. Neme neme o. Keyna bê cor, keyna. Keyna bê cor, no programê qisekerdişê zonê ma o. Bêrê. Keyna vat şîya Diyarbekir, ez qandê heşt û new roj o Diyarbekir der o. No ambaz herhalde zonê ma zono. Kamera şewta. Ma bigirime. Nevzat bira. Özel kamera nêsasina, özel kamera mi ra nêsina. Nês, mi gore tiyo tena. Tu ra çi vajî, mod tu de follow, nê? Mod tu de esto. Aynen, aynen. Full sadece ay özel kamera bibi se zayna nêvênen. Ay bino deme aspiriyon, ay vênen, heme çi vênen. Tamam. Kontrol de bido. Zazana, ez mod bidî tu eger beşke. Tamam. Kes ra hanî ma vanê ya, muhatab mebêne çiyê xirabin ser. Kam va se, vaciro şîro. Jo kes ame, heqaret kerd se, berzêne cêr wa şêre. Mi ra muhatab mekerêne. Ez ço nêerzeno. Zazana, mi mod da to, tamam bi, bonê ci. Biyo, biyo. Biyo, tamam, rind o. E, tamam. Ma çi vacirê, ka yo sonike vacirê zonê ma de? Şima ra jo sonike pîrancîyan vacê? Vaj. Yo sonike pîrancîyan vacirê, kam fam kero, cirê rind bo. Kam fam nikero zî. Ez şina. Türkçe bak. Ez fam nêkera se ez şina. Ne, ne, meşwere ya. Uca rakwe, rakwe. Balişna xo germ ke, rakwe. Jo roj, jo roj, yanî, tabii ki yo dewij esto. Tim o tim bostanê xo, ma vajî ki hêgayê xo zaf ê. Baxçeyê xo tim aw dono, ama karê xo de zê memnun nîyo yanî. Memnun nîyo. Tim û tim vano ez se kirê, se bikirê, ez bêşê Humay ra qise bikirê, sinî qise bikirê. Çi mimkun o? Ti însanê verîn vatîn, yanî Huma, azmîn, koyo berz ra cor, uca d' o. Na rê dano ra yo roj sêrê sibay, yanî sodir de aw vera dono ser baxçê xo û aw akerde verdeno, vono ez şorê, aw ko berz, herhalde Huma uca d' o. Eger qayîl bo se pêre pîya qise bikirî, derdê xo vacirî. Şeno, şeno, zaf şeno, taynî şeno, yo verg raştî ci yeno. Verg von tu şenî kotî, sera şenî? Von ez şeno, eger Huma qayîl bike şeno rîyê Huma. Tamam, von tu şî, eger Huma qebul kerdo, ci ra vacirê ki no vergî rê, şeno kamcîn merdim buro, yanî merdim buro. Tamam, von şeno, xatirê xo verg ra wazeno, binê şeno, şeno uca de jo qereqol vîneno. Jo esker yeno verê ci, von hop tu sera şenî? Vono ez şorê Huma qewul bikiro, şeno ko Huma ra qise keno, derdê xo vono. Tamam, esker vono ti şî se Huma tu qewul kerd rî xo, ci ra vacirê ki jo esker uca de bi, vatê qederê mi se beno. Tamam, von şeno, şeno namê wertê birrî, yanî daran. Ca ku dar zaf ê ya. Şeno uca, jo dara derg a qebax û pelê ci pîr û zerd ê. Dar vona însan ti sera şenê? Vono ez şorê Huma qewul ko, ez şeno rî Huma, pa qise keno. Vona ke ti şîyê Huma qebul kerdê, ci ra vajî jo dara derg bî, zimistan, amnan, payîz û wisar tim û tim pelê ci zerd ê. Derdê ci çi yo, wa to re vajir. Tamam. Şeno rê Huma, Huma qebul keno. Huma qise keno. Copê vana kes to ra çi waşto? Von, Huma, ez ame, von, jo vergî mi ra vate. Eger ti şî rê Huma vajê ki verg eşkeno kamcîn însan buro. Tamam, von şî o verg ra vajê ki kam însano go axmax o, ey însan buro. Von ez tepîya ame jo qereqol, qereqol de jo esker mi ra va, eceba qederê mi se beno? Von şo esker ra zî vajî tu lajek a, lajek nîya. Tu çênek a, kêne ya yanî. Ti kam merdim sifte dî, comêrd ra bizewj, qederê tu merdim û comêrd sifte vînê, ey ra zewac o. Tamam. Von a dara qebax ra zî vacirê ki, binê kokê tu de zerdî estê, altun estê, kam însano go nê altunan veco bêro se, niweşîyê to qedîna, tu bina dara normalî. Tamam. Yeno sifte zerrê man birê, dar vana tu qederê mi persê, von ê, von binê kokê tu de, von zerdî estê, von kam o zerdan bigiro, aw hem beno maldar, zengîn, hem zî ki niweşîyê tu perna ra şina, tu bina rindî. Tamam, tu çi vindetê merdim, von binê kokê mi a de, von zerdan bigê şorê, tu benî zengîn. Ya von welay darê, von wextê mi çin o. Mi sêr siway rew ra baxçe aw da, no semeda eka aw ser şîya, ez gereka şora aw bipêsnê baxçî ser. Allah Allah. Ca verdeno şeno. Şeno qereqol. Qereqol esker vono, tu qederê mi Homay persê? Ey von ez persê. Vo Homa vato, ey esker ra vacî a carmed nîyo, cenî ya. Kam merdimo ke sifte raşt ci ame, wa ey merdim ra bizewjo, camêrd ra bizewjo, qederê ci beno tamam. Ey vana tu çi vindetî? Vana Homay vato kom camêrdo ke sifte raşt ame, ey ra bizewj. Bizewjo. Ey von mi ra bizewj, ma bizewj. Ya von wele wayê wextê mi çin o. Mi buestanê hêgayê aw de ke aw ser şîya. Ez senî to ra bizewj, wextê mi çin o. Dono ra yeno, yeno hetî vergî. Verg von tu qederê mi Homay persê? Homay va kam însan verg eşeno buro? Ey von vergo ez persa, von Homa va kam însano go axmax o, ey însan verg eşkeno buro. Ey von hê binê nizdî bê, nata bê, hêtê min a bê, hêtê ci ya yen. Von sobna çi, kam tu ra çi persa? Von esker persa bê, von esker Homa va cenî ya, kam carme dî bizewjîyo. Qederê ci o. Von wextê mi çin a, pêre nizewjê. Von dar ra, dara qebax iz va bin kokê ci de zerdê altun estê, von wextê mi çin a, ez vêjê hêga bin aw di şîyo. Beno nizdî, wextene vateno von ma vergê erzeno mileyî, te qirikê ci tepşeno. A von to axmaxêr kes esto? Von Homa vato, tu axmaq î, şo wa verg taştê xo buro. E, tamam, fam bi? Tabii ki, Zazana, tu fam nêkerd herhalde. Anladım ama şimdi tek tek söylersen tek tek tercüman edebilirim. Hani Türkçeye çevirebilirim. Söylediklerini anlıyorum. Anlamakta problem yok ama konuşmakta zorlanıyorum. Kelimeleri yanlış kullanıyorum. Çok güzel, çok güzel bir şeydir ha. Çok güzel bir sanıktır. Ya sanika zaf manê xo girdi rindi yanî ha. Însano axmaq şoro ça axmaq o, zanî? Yanî şîyo, yani bak, ahmak insan nereye gitse ahmaktır. Gitmiş, Her yerde. Önce Allah'la görüşebilir mi diye umut etmiş. Artık hayatında bıkmış aslında. Ama sabahleyin bahçesine su bırakmış. Demiş, ben geri dönersem suyu o zaman keserim bahçe üzerinde. Şimdi önce gitmiş tabii, kurta denk gelmiş. Kurt demiş ki, madem ki Allah'la görüşmeye gideceksen bir benim kaderimi sor. Ben hangi bir insanı yiyebilirim, değil mi? Tamam, gitmiş. Biraz ileride karakolda bir asker durdurmuş. Asker demiş, görüşürsen benim kaderimi sor. Evet, tamam demiş. Gitmiş, ormanda uzun kavak bulmuş. Uzun kavak demiş, kış, yaz, ilkbahar, sonbahar hep benim yapraklarım sarıdır. Bir sor, niye, benim derdim ne? Şimdi görüşmeyi almış, görüşme almış, sormuş, kimse senden bir şey talep etti mi? Evet, ağaçın derdini talep etmiş. Ağaç işte geri dönmüş, ağaç demiş, o zaman al o altınları. Demiş, zamanım yok. Tarla su altında kaldı. Gelmiş karakola, asker demiş ki, sen kızsın, ilk bulduğun erkekle evlenmen lazım. Kız demiş, sen erkek, ben kız, o zaman evlenelim. Demiş, zamanım yok. Tarla su altında kalmış. Gelmiş kurda, kısa gidiyorum, özet gidiyorum tabii ki. Kurta şey söylemiş, kurt demiş, evet, Allah demiş ki hangi insan ahmaksa kurt onu yiyebilir. Demiş, başka kim senden ne talep etti? Demiş, ağacın şöyle bir derdi vardı, ben altınları almadım. Karakoldaki asker de kızdı. İlk erkek, gördüğü erkek bendim. Yani o anlamda. Bunu öğrendikten sonra zamanım yoktu, tarla su altında kalıyor diye evlenmedim. Demiş, biraz yanaş, yanaşmış, atlamış, boğazından tutmuş, demiş, Allah benim için de şunu demiş. Bu ahmak adamı ye demiş yani. Senden ahmak adam mı var? Ma hem Zazakî, Tirkî va yanî. Ben biraz sizi dinleyeyim. Siz serbestsiniz. Ben ağırlıkta Zazaca'ya ağırlık vermek için bugünkü yayın siyaset dışı. Siyaset yapmayacağız. Biraz edebiyat, biraz sanat. Vallahi başkan, ben konuşmayacağım. Sadece sizleri dinleyeceğim. Allah Allah. Vallahi. Söyle niye? Ben şimdi gece, ben şu anda mesela gece 4.30'u düşünüyorum. Nasıl kalkacağım da işe gideceğim. Sen 4.30'da işe mi gideceksin? 4.30'da kalkıyorum. Saat 5'te servise biniyorum. Evet. Kapitalist dünya böyle. İnsanlık artı ürüne geçtiğinden bu yana işte bak, yine mecbur edebiyat yapacağız. Yani sınıflı toplumdan bugüne sürekli ezen, ezilen, tamam, bir de varlık sahibiyle işçi ilişkisi var. Şimdi siz tabii ki o saatte kalkıp işe gideceğinize göre, evet, ezen değil, ezilenlersiniz. Ezilen sınıftasın, emekçi sınıftasın. Hani halk arasında derler, Allah kolaylık versin. Evet arkadaşlar, biraz formatı değiştiriyoruz. Zazaca, Türkçe karışık, hatta Kürtçe, diğer Lazca, diğer dilleri konuşmak isteyenler gelsinler yayında. Böyle bizim ülkenin gerçek fotoğrafını verelim burada. Herkes kendi dilinde şarkısını söyleyebilir, dilinde konuşabilir. Biz ancak öyle sonuca gideriz. Yani bakınız, bugün dünya ne durumda? Herkes güçlüyse diyor ki benim dediğim olacak. Bu aile ilişkisinde de böyledir yani. Kadın erkek arasındaki ilişkide de böyledir. Yani yine iş siyasete gidiyor. Böyle üstten geçiyorum. Evet. Nevzat bira, isteğin var mı peki? Zazana, istekleriniz var mı? Başkan, nasıl gidiyor? Vallahi hiç görüşemiyoruz bu son zamanlarda. Seni hiç arayamıyorum da. Vallahi öyle öyle, biraz beni ihmal ediyorsun. Sen şimdi böyle tuzak sorular sorup kendi Diyarbakır, Diyarbakır'da nasıl gidiyor Diyarbakır? Bari Diyarbakır lazım. Diyarbakır iyi. Diyarbakır insanları sıcak ama Diyarbakır tabii ki kıştır. Kar yağmış. Yani ben bugün gittim. Gene işte bu tesisler tarafına gittim. TEDAŞ tarafına, İSKİ taraflarına gittim. Yani bazı yerlerde artık belediyeler karı toplamış. Üst üste böyle küçük küçük dağlar, karda küçük küçük dağlar oluşmuş. Bir de kaç gündür gece hava ayaz olduğu için don var tabii ki. Ben dün düştüm hafif, pek umursamadım. Bugün kötü düştüm. Yani şu boyun kısmında da ağrılar var. Böyle şey gibi olmuş, sertleşmiş. Bakalım inşallah bir şey yok böyle. Kaydım. Vallahi başkanım, dün değil, evvelki, Evet. Evvelki gece işe giderken ben de düştüm. Sana yemin içiyorum, ben ömrümde öyle bir şey görmedim. Yani Bismillahirrahmanirrahim, ben de belki dünya yıkıldı yani. Ben demek ki kıyamettir yani. O düşüşüm var ya. Nasıl düştüm ben anlamıyorum ya. Böyle ayak topuğumla kafam bir seferde yere geldi. Bereket versin, iki tane külah, iki tane külah kafamdaydı. Parkayla bir de normal külah başımdaydı. Yoksa kesin ben beyin kanaması geçirirdim. Ya ben demek ki beni böyle bir 10 metre, ben demek ben binada düşmüşüm ha başkan. Öyle o kadar sert düştüm ki çakıldım yere ya. Geçmiş olsun. Arkadaşım biri, şu an ismi tabii yukarı gitti. Başkan diyor, okuduğunuz hikaye çok anlamlı diye teşekkür ederiz diyor. Anlamış yani arkadaş. Herhalde ben Türkçesinde özet yaptım. Hangisini anladı bilmiyorum da. Onu da bir yorumda yazsan. Zazacasını dinlerken mi anladın, yoksa Türkçe özetini verdiğim zaman mı anladınız? Önemli çünkü. Yani saf bir tane adamın üzerine bir sanıktı, çok da güzeldi. Çok güzel bir şeydi. Yani şimdi saf insanlar toplumun bir parçasıdır. Yani toplumdan bağımsız değil ki. Yani ama onlar daha temiz yani. Saf derken bak şu şekilde. O adam öyle bir saftı ki yani Allah'ın şeyine bile gitmiş yani. Ya ben onu demek istiyorum. O kadar saf, temiz bir insandı ki hiçbir şey almasını bilmedi, beceremedi. Zaza Keyna diyor ki Çok anlamlı bir şeydir. Bize mi söylüyor? Zaza Keyna diyor ki "Athaneye git." Orası neresi Zaza Keyna? Zaza Keyna, birisi de yazmış. Başkan, birisi orada, biri yazıyor. Aşağıdaki yorumlara belki soru moru varsa takip edin arkadaşlar. Şimdi tabii ki bizim etkinliğimiz var. Yani arkadaşlar herhalde duyurduk, takip edenler etmiştir. Özellikle Diyarbakır'da yakın çevrede olan insanlar mutlaka etkinliğe gelin arkadaşlar. Yanî beno ku zimistan o, serd o, beno ku va cemed o, vor cemed a ama ma zerrê ma germin a. Ma germin ê. Çünkü yeqînê ma esto. Çünkü ma heqeten zî yo dawa ma esta, ma wazena dawa xwu de, yanî zaf ra tayn heta cayê ki biyarê, însanê bînî bêrê, ey zî heta ca bêrê. Dawa ma dawa sêcîye ya. Davamız vardır diyorum. Davamız eşitlik davasıdır. Bütün ötekilerin davasıdır. Öyle böyle hani bizi böyle partimizin programını, hedeflerini okumadan böyle kuru kuru böyle özellikle Zazacılık yapanlara söylüyorum. Bakınız, Zazacılık yapanlara söylüyorum. Sonuçta sizin bir davanız varsa o davaya giden yolda bir amacınız var. Bir geleceğe dönük topluma bir gelecek vaat ediyorsunuz. Sadece işte Zaza dilini kurtarmak değil. O Zaza dilini konuşan insanların geleceği de önemli. Nasıl bir gelecek vaat ediyorsunuz, değil mi? Şimdi siz Türkiye toplumuna nasıl bir gelecek vaat ediyorsunuz? Şimdi toplum bugün gelmiş olduğu aşamadan geri bir şey ister mi senden? Duygusal mı toplum? Değildir. Ha şimdi gördük işte bak Venezuela'da Moderno devlet, Maduro. başkanı eşiyle, Maduro, birlikte, Maduro. Evet, evet, evet. Yani anlaşıldı ne demek istediğim. Götürüldü. Oradaki halkın umurunda değil. Çünkü niye, sen yönetirken de dayatmacı bir yönetim şekliyle yönettin. Maduro, evet. Dolayısıyla bugün belki halkın çoğunluğu eğer ki kalkıp sana sahip çıkmamışsa, çıkmıyorsa demek ki senden kurtulmak istemiş. Yani onu demek istiyorum. Siz geleceğe, halka nasıl bir umut vaat ediyorsunuz? Özgürlük anlamında nasıl bir programa sahipsiniz, değil mi? Dünyayla, komşularınızla nasıl bir ilişkide olacaksınız? Türk toplumunun, Kürt toplumunun ön yargılarını, birbirine karşı olan ön yargılarını, halkların birbirlerine karşı olan ön yargılarını nasıl kırarsınız, değil mi? Yani siz daha iyi bir şey vaat etmelisiniz. Yani şimdi diyelim ki bugün Kürtler hırpalanmış, kayıpları var, zindanı var, her şeyi vardır. Sen şimdi bu insana daha iyi bir şey vaat etmiyorsan, esas ben Zaza'm demekle olmaz ki. Yani Türk toplumu, emekçileri geçinemiyor, değil mi? Emekli olmuş insan kirasını ödeyemiyor, değil mi? Yani şimdi sen buna neyi vaat ediyorsun? Bu önemli. Şimdi partimizin programında bunlar kaç kişi okumuş, kaç kişi bunu irdelemiş, çözümlemiş ki bizi şucu bucu, oralı buralı falan göstermeye çalışıyorlar. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Anlattığımızda da inanın ki anlayan zaten anlıyor, sessiz kalıyor, sessiz ya da dolaylı ya da direkt destek veriyor. Anlamayan da bizi şuculukla, buculukla, onun bilmem neycisi, bunun bilmem neycisi olarak değerlendiriyorlar. Yazıklar olsun size. Partilerin amaçları var. Partilerin uzun, kısa ve stratejik hedefleri var. Dolayısıyla bizim partimizin insani, stratejik, kardeş, gerçek anlamda kardeşliği benimseyen bir parti olmasa ben Ali Demirel olarak hiç işim olmazdı. Nedir yani? Ne ayrıcalığım var benim sizden, bir başkasından? Yani başkan oldum da bir şey mi oldu? Bir makam, mevki midir? Yani bizim Zaza hareketinde başkanlık, samimi söyleyeyim, hamallıktan başka bir şey değildir yani. Mücadeleden başka bir şey değil. Başkan, zahmetten başka bir şey değildir. Başkan, meymanê ma amey ve xebera to bibo, meymanê ma ve gurutî. Tamam, meyman amey, xeyr amey. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk Sayın Ali Demirel. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim, sağ olun. Nereden katılıyoruz dostum? Ali Bey, ben Efsane, Efsane Zaza. Efsane Zaza, sen profilin değişiyor, isimler değişiyor ha. Ha, ne yapalım? Strateji, strateji. Onlar strateji değil o. O taktiktir, o günlük taktiklerdir. Taktik, strateji. Gülücük koymuşum. Bir kamyon dolusu gülücükle geldim size. Eyvallah, hoş geldiniz Efsane bira. Ben tabii ki yani size cevap değil de genel olarak olsun. Buyur. Strateji uzun hedefler için konulur. Yani uzun vadeli bir hedefe ulaşmak için bir stratejidir. Ona strateji diyoruz. Ali Başkanım merhaba, hayırlı akşamlar cümleten. Merheba şuma rê. Se kenê, rehet, silamet? Xeyr amê. Taktik ise... Ali abi, benim sana iki sorum olacak Ali abi, müsaaden varsa. Sözümü bitireyim Eybo bira. Tabii abi. He, taktik ise o hedefe ulaşmak için işte kısa hedeflere, o uzun hedefe kısa adımlarla yürümenin yoludur. Evet. Eybo bira, hoş geldin. Ti xeyr amê. Xeyr mîyan de bê, xeyr mîyan de bê. Se kena, rehet ê Ali abi? Weşîye ganê to, ma va ma zazakî qise bikirê, ma sanikan vacirê, ma şîran biwanê, ma deyran vacirê. Ma dekotî werte. Şimdi Ali abi sen o masallardan uzak dur abi, sen siyaset adamısın. Sen Türkiye'nin geleceğisin. Ali Başkanım, ben sana şöyle söyleyeyim. Diğer arkadaşlara bu arada merhaba cümleten. Ali abi sen Dezapar olarak iktidara gelirsen, seçilirsen şayet, birincisi makam aracı kullanacak mısın? İkincisi maaş alacak mısın abi? İki sorum var sana abi. Evet, makam aracı tabii ki kullanılır. Yani niye kullanılır? Çünkü sen devleti yöneteceksin. Makam aracı birden fazla da ihtiyaç olabilir. İhtiyaç kadar kullanılması da gerekiyor. Maaş da tabii ki bence bir memur gibi maaş alman lazım. Çünkü kendi günlük, aylık giderlerini gidermek için. Ama birden fazla maaş değil, ama emekçi insanlar 22 alırken sen 300 almayacaksın. 300 almayacaksın. Ben de bunu demek istedim Ali Başkanım. Yani ben de bu soruyu yani bekledim. Uçurum olmayacak. Ama Eybo bira, aslında sorun o değil. Biliyorsunuz, yani sorun şu. Mesela Türkiye kaynakları köprü, yol vesaire, otobanlar vesaire vesaire yapılan çalışmalar yabancı şirketlere dolar ve euro üzerinde yapılmış olması, yine garantili araç sayısının geçiş rakamının verilmiş olması hükümet tarafında garanti altına alınmış olması. Mesela diyelim ki Eyüp Baliye İstanbul Boğazı'nı yapıyor. 10 yıllık bir vadeyle yapılıyor. Euro üzerinde 10 yıl önce anlaşmış, işte günlük 1 milyon araç düşmeyecek, altına düşmeyecek ama Boğaz'da 500 bin araba geçiyor. Devlet taahhüt etmiş ki ben 1 milyon aracın ücretini vereceğim sana. E şimdi 500 araç geçiyor. Burada kimin parasını veriyor? Benim senin vergilerinden toplayıp da bize geri dönüş olması gereken, yani maaşlarımıza yansıması gereken para, sağlığımıza yansıması gereken para, eğitimimize yansıması gereken para alıyoruz. 1 milyon araç garantiliğini vermişiz ya hocam. Onu alıp yabancı şirkete veriyoruz. Bir de euro üzerine veriyoruz. Bakınız, bazı köprüler yapıldıkta ben iyi biliyorum. 2010'lu yıllardır. 2012, 2011, bu yıllarda. O yıllarda, şimdi Google elinizdedir. Alın girin. Dolar 2 civarında, 2.600, euro 2.700 civarında. Şimdi euro kaçtır? 50 bin TL'dir. Bir de euro üzerinde, dolar üzerinde. Şimdi dolar 2.60 iken sen şimdi dolar 42'dir. Ya da 42 mi? 48 herhalde, değil mi? E şimdi bak, 48 nerede? 2.60 nerede? Yani bu sorunlar, esas para buraya gidiyor. Yine mesela işte diyelim bir ara tartışma konusu oldu. Senin sorunla alakalı olduğu için ben cevap veriyorum. İşte Diyanet Başkanı işte bilmem kaç milyonluk Alman aracını aldı. Gündem oldu. İnsanlar tartıştılar siyaseti. Şimdi bazı bizim gibi düşünen insanlar bunu eleştirdiğinde ya işte Diyanet Başkanı'nın bilmem aracı olmasın. Ya olsun kardeşim, 50 tane var. Sen niye 51.sini alıyorsun? Ali Başkanım, ben lafını keseyim. Çok özür dilerim, kısa. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Halkın içinde bugün bizim ülkede bugün Maybach S680'e binen insanlar vardır. İş insanlarımız vardır. Bunlar dikkat çekmiyor. Ama bugün Diyanet Başkanı olduğu için dikkat çekiyor ki benim de dikkatimi çekti. Hatta ben de o videosunu eleştirdim. Ben de doğru bulmadım. Örnek diyorum, ben bugün mesela S500'e biniyorum, örnek diyorum. Kimse bana niye binemiyorsun diyor. Çünkü ben kendim çalışıyorum, kendi imkanımla aldım. Binerim. Kimse de hesap sormaz. Ama bugün Diyanet Başkanı olduğu için insanlar doğal olarak dikkatini çekiyor ve yorum yapıyorlar. Bir de hocam, Yakup Hocam geldi, ben tek söz söyleyeceğim. Şimdi sen sırf kendi paranla aldığından dolayı değil, sen yetkili değilsin ya. Bir de sen devletin parasıyla aracı almamışsın, kendi paranla almışsın. Kimse eleştirme hakkı yok. Zaza kêna ma Hocam, hocam, Împarator, ti xêr amê. Mîn xêr de başkan, hayırlı yayınlar. Şima senîn ê? Devam Yakup abi, hoş geldin. Hoş bulduk Zazana kardeşim. Teşekkür ederim. Împarator, ti xêr ameyî, senîn ê? Allah razı olsun. Şima heme xêr omê, sarî çimon ser, hayırlı yayınlar ewna. Yakup abi. Yakup abi, ti xêr amê, merheba. Mîn xêr de, çimon ser. Buyurun. Benim oğlum seninle konuşmak istiyor. Senin hayranın. Valla durmadan senin şarkılarını açıyor, dinliyor burada. Hadi. Allah razı olsun. Allah sana, mikrofonu açtım, bağışlasın. Ama abi, tam açamadım, ses problemi çıktı. Ta, senin gözlerinden öpüyorum. Yeğenim hoş gelmiş. Teşekkür ediyorum. Abi konuşur, biz abiyi dinleyelim. Tamam, hadi. Tamam. Ama bazı kişiler diyor ki, ha. Tamam, bir tamam. Kişi yok, diyor şimdi ki, konuşmuyorsun. Hadi. çok ben seni sevmiyorum, ben çok sevmiyorum çünkü çok Zazaca şarkı dinliyorsun, ya da ırkçılık diyor. Seni çok seviyorum. Muhammed Güzel Bey, ben bir kısaca programda keseyim. Evet, güzel bir programda ben seninle konuşacağım, tamam mı yeğenim? Tamam, hadi. Hadi öpüyorum seni. Yakup bira, ti xêr amê, şeref da. Min xêr di, başkan, ti senîn abê? Şikir qey ma selamet a, ti sihol, selamet şelay. Allah tu ra razî, ma heme selamet, berxudar ib, Allah sağlık, sıhhat bida abê. Amîn, ti keye Çolîg de? E, Çolîg de abê. Va senîn o, hewa senîn o, vor zaf a? Vallahi her ca zimiston, her ca serd, vor abê. Ya tabii ki ti Diyarbekir ra xerîb nî, Diyarbekir zaf vor vare. Heqeten yani. Diyarbekir vara, uca serd e. Doğru. Aynen. Zaf vare. Her ca serd. Evet. Yakup, imparator, Zazon tu ra vo imparator. Nîyo? Estağfurullah, imparator şima yê abê. Nê, nê. Yani heqeten ez yani ma vaj ki têna yo dêrê tu aktivon ya, işte 50 milyon, 50 milyon. Belê. Tabii ki zaf tepşe ama însanê sey tu qicê xwu ra hetonê êranî zon ma d, zon mileton bînon id, tirkî d, kurmancî d, kurdî d, zazakî d dêron vanê. Yanî, belê, yo milet bi senat û kultur, hîkayeton xwu ancax bina milet. Inê semeda, yanî, hetonê peynî hurmet kena. Hetonê peynî. Allah şima heme ra razî be, hurmet kena. Zaza kene xêr omya. Ma hê yên a diyarê mi, bi îzin Alleh Zazê Wet gueş non ser xwu şinasna, zaf faydê ay diyerê ma Zazon mar bî, hemin xwu şinasna, va ma zî Zazay, yanî çiko weş ib û weş milet şina, ê zaf gururlanmış bena yanî, em vaj. Zaf, zaf rind a. Allah razî, sağ ol. Yanî ma etiya şew esta Yakup Bira, şewê Zazon esta, yanî şewê Kal Gaxon a aslında. Evet. Ez Yakup Birey sirasnena, ma real de sirasnê ma, 2020 Antalya de yo şew na ro. Allah razî, sağ ol abi. Ya, şew, tik têna xeftîya, tik têna 40 ruej, ene kîye, ew kuçe, ene kuçe, ene îlçe, ew îlçe, a mehla, ina mehla. Hem madî hem manevî xêjî yo di heb embazon ço paşt îznê da. Tam 12000 o wext mar perêz mi xerc kerib. Salon rind ib, însanê amey samîmî, ama tabii ki guerê zerrê ma nîyeb. Ton qerebalix ma waşt, nîyo mi, nîyo mi pê zona. Yani ama ma xeftîye, yani erkê ma yo, hani wezîfê xo harca. Ez aw çax ra ver tabii ki Yakup sirasnen. Allah razı olsun. Re verîn, re ma virarşî bîyo bîno ra, nîya? He, belê, aynı hena. Ra tipya itya honc Diyarbekir id Zaza Halk Derneği abi, tamê îja ma honc yo bîn di realit. Ma ome ucaz, evet. He, ma ome ucaz. Yakup ra ez, vate ma ome do, ez samimi vana, ena şew dizê mi waştên ti bibêr, mi waştên ambazê bîn bibêr. Heta pêro însanê ma yê ke çi mehellî bên, çi ê bîn bên. Bibe ama ti yeqîn tu hesil bi Humayê ra ma eke kadro go ma neşir kerd ra paylaşmış kerd ra vonya. O kadro, o salon hema kêmonê ma madî zaf a. Ma neşkê însonek ma biwaz, ma mon ma de bir tiya derin vaj tiyatro bikir. Ti zon mi, mi hem eser Bingöl tiyatro grubu mi ardi bi Antalya. Yerus pê uçağa şima meşî niye bira? He. Hem ez ê mi tiya gaxanê 2020 sîrê ard bi tiya zî. Ez ona. Eke ma partiya ma ca kerd, a masref ma bîzîyet, ma neşkê venda şima dir bira. Ama abi, wa con şima weş ib, qet ferq niken, ha e omya, ha başka yo sanatçı omi, qet mar ferq niken, yani xu rehet ib abi ha. Nê, nê, ez rehet a, ez wijdan ez wazena, kamuoyu diyoruz ya. Mesela yo ambaz raşt e, yo. Ali abi, Ali abi, ben bir araya gireceğim. Çok özür dilerim. Buyur. Yakup abi, Eyüp ben bu arada. Yakup abiyle ben telefonla da görüşmüştüm. Evet. Evet. Yakup abi şayet bu etkinliğe gelirse bütün masrafı ben üstleneceğim abi. Ya Allah razı olsun abi, sorun değil ya. He. Tamam, ya, sıkıntı yok abi. Sen ne zaman dersen biletini alırım, gidersin abi. Zaza abim, Allah sizden razı olsun. Yani bu konuda çok duyarlı Zaza abilerimiz vardır. Allah eksikliğinizi vermesin. Saygılarımı sunuyorum. Gelsem gelmesem hiç sorun değil. Önemli olan böyle güzel etkinlikleri düzenlemek yani. Ha, olursa bizim de sevenlerimiz var. O gün Elazığ'a gittik, bir etkinlik oldu. Valla salon tıklım tıklım, bayağı da coşturduk. İnsanlar bayağı bize de ilgi Ama Yakup abi, Yakup abi sen gidersen bir güzel bir paylaşım da yap. Bu tarihte ben Diyarbakır'ın etkinliğinde olacağım. En azından seni sevenler insanlar da gelir abi. Abi olursa tabii ki sponsor senin adını yazacağım. Ne demek, olur mu öyle şey ya? Yok, adımı yazmana gerek yok. Sen yeter ki git abi. Hiç sıkıntı vallahi yok. Yazarım, bile de yazarım. Tamam, git abi, yaz, sıkıntı yok. Değil mi başkan? Eyüp Hoca ti canî, yanî Eyüp Hoca heqîqeten zî kamu kitab vejero, dernek nano ro, partî de tim paşt dono. Paşt de ma zî hem de gaxan zî paşt de ma, bo tera von sî eşkera eşkera von von. Von Yakup Hoca, von ti şênî se, von heq riyerê tu. Yakup Hoca pek piro çi persirê, yanî ini gore ona bê eger wextu ese. Ti araba esta tu et? Araba esta, ena şew ça edil yen abi? Diyarbekir'e de. Ha, Diyarbekir nizd abi. Aw semed vona. Araba tu de esta? Ma tiya yo gure hal dik. Ma pê erebek vînên ma yên abi. Bo et çi semed vona? Ha. Ti Süleyman Hoca sirasnê, Ertuğrul Hoca? He he he, baş tacı ma o. Ahmet Çiçek'i sirasnênî? Ez sinasnen abi. Ahmet Çiçek û Süleyman Hoca yên, yine araba çinê, va başkan tiyara kom araba wê, merim pê araba yese ma piya bî, piya agir se rind be. He. O wulay ez eşkera vacêr, hem Süleyman Hoca hem Ahmet Çiçek heq riyêr dayîr yo quriş ma ra nîgên. Yanî aw semed mehla bîn va ma neşke venda şima dir zafîne. Yanî eşkera vona, va ço mi vaj. Abi va, yo yo, va con abi mi weşib qet ferq nîken. Ha omya, ha niyomya. Qet sorun çin ama Allah böyle abilerimizi başımızdan eksik etmesin. Ez Tirkî vajo hemî fom bikir. Eka Zaza abi va hêq reyî e donasib. Bir bak, insan hena temiz mar lazım. Yanî Allah yî kemasî nîker abi, kemasî nit ci, qet sorun çin başkan. Yeter ki wa şewî tu weş şu ha. E bir nîr ferq nîker. Ez tu ra ona vacirî. Ma şew roj xeftîye. Diyarbekir id ma hîrî zon id bîldirî kerd vila. Ambaz ma sê esar e, kêm nî. Yanî da 20 heb ambaz kadro xeftîye. Kadro yanî. Yanî her ambaz 20 heb merdim biyer bîle ben çon. Ama hani Yakup bira, ez tu ra çî rica kena. Benu. Çünkü ma hay siyaset kin. Herkes nişen şewî siyaset. Tu zon bira. Evet. Eney fon bikir. Yo, didi. Yanî heqeten, yanî sobna cê estî ki vonî meşhur in mesela. Yani biz çalıştığımız kadar iki katımızda da bizim etkinliklerimiz zayıf geçsin çalışanlar var yani. İtibarsızlaştıranlar var. Evet. Yakup Hocam, bizim için tabii ki karabalık önemli. Yani bu düğün değil. Bak, düğüne şöyle olur. İşte akraba hatırı için gelir, komşuluk hatırı için gelir, gelin hatırı, damat hatırı için gelir, karabalık olur. Yine diyelim ki bir kültürel faaliyet yapmışsın hocam. İşte eğer ki biraz da bunun sponsorları da güçlüyse, diyelim ki yemedir, içmedir, şudur budur, davetli insanlar giderler yani. Karabalık yaparlar. Abi masrafı çok olur, ben biliyorum yani, çok masraflıdır abi. Ama hocam, ben sana söyleyeyim. Bizim için önceliğimiz şu. Biz parti olarak istiyoruz ki mesela diyelim ki bizim dilimiz için emek vermiş ama aramızdan ayrılmış, onun posteri olsun. Onun sözleri olsun. Onun kitapları olsun. Efendime söyleyeyim, biz yani temsiliyette niteliğe önem veriyoruz bira. Niteliğe önem verdiğimiz için ben geçen hani Zaza Halk Partisi açılışına geldiğinde ben hatırlıyoruz şunu söyledim. Dedim ki burada Yaşar Aratemur var. Bak işte Abdullah Narin var. Bilmem Evet. kim var. Bunlar her birisi 1000 kişi demektir. Evet. Bu çok önemli bira, tamam mı? O yüzden Eyüp birayla siz anlaşın. Sen de burada milletin huzurunda söylüyorum. Bu iki tane şair değerimizi de al gel, şeref verirsiniz. Allah razı olsun. Şu Eyüp abi bize özelden yazsın. Çünkü ben geldiğim zaman müzisyenleri getirmem lazım, değil mi başkan? E valla tabii ki yani şimdi buradaki müzisyenler size prova yapamaz yani. Olmuyor. He, olmuyor. Yani prova yap, bizim hangi notada, nerede dururuz, nerede şenlendiririz bilmezler. Fakat yıllarca bizimle çalışan müzisyenler nerede ne yapacağımızı çok iyi bilir. Yabancı müzisyenle biraz zor oluyor. Yani ahenk veremeyiz. Beni anlayın. Olmaz olmaz. Ben seni çok iyi anlıyorum. Ben de sanat camiasında. Yakup abi, ben sana arayacağım abi. Numaran bende var abi. He tamam abi, beni arasın, biz konuşuruz abiyle. Tamam, siz konuşun. Bu arada başkanım, Ali Haydar Hoca da aşağıdadır. Davet ettim de Ahmet Hocam, inşallah yukarı belki gelsin. Yukarı bir arkadaşlarla tanışma şansı da olur. Aynen, aynen. Şöyle söyleyeyim. Siz ikiniz